Achu Rimishu, ariu assistant pastor shiwang riu tethia mi katong ringpamlaga, rokui hi mathoriam katong tiye kathia ningchan laki, kumlau laki. Nena, te atiam katong, te wot kaso tong ra, nena thankui hi. Te leadership thuira ki ju kiwe. Wot saikui nchai hai. Achuang wot kaso hi nia kathia ngi kathia kiwe ju kurao. Hai, ningkom rai. Wot soka jukui hi, achu hina, thulaka, wiri sembing da, rao krepi, thulaka somi kari riwe. Kandi kandi na, soka jamra, ayala ki chung me me re di. Ko jo, wot thulaka, manga thulaka, kajang khet ung thot rishi ko, wot hi, somi sha kari rishi ya, chu. Ariu mi ung mathot wang, chu ne jikine ka, hai kare leadership chocho wang, asi wai wina. Aru hai, kiu kri hai, leadership niana kiu kri ni. Chirida wot ni hi, te matmo ni kiu ri mi ka katheri. Wot hi matmo ni te masashi ja, masanga ju kui bem ni. Kiu le hin le maya kathu an di lagi. Ka, ni kumo, siso ka, buklung la thermo ya ka, khanem ilari hira supai chiwang na ka, tungso, la kathu kan chang cham so la. Saka, aju hi, kup sem mau jare. Arura chang chat malak ra, katong na ring phara to. Kupshalak le jiko, nungtum lak ra naisha kri. Khanao question so ka. Aruman shuri ka kre, khanyu thot, o aruman wang yaron lo hi, wot kaso rai, chang nek laki. Chirida aru hai, wiri naon than ka, kachung jo, wiri naon wot so kri re. Nena khanyu thot ki shingai. Achu khanyu thot bing hi, demo district ka jao ni te jiro ka, matmo wai culture na, wot sa ra kring ai district ka, thui wot sa tho, sui ku dem ku phung jini, di master ka, education wira ka, khawat ka chung kri sa. Ningshi kanar.